Мухьаммад массарна вевзаш ву, даим ас вуьйцуш ву, дика накъост ву, тешаме накъост ву, хьуна авторитет ю, болх балур болуш ву миччахь а. Баркалла массарна, вай тӀаккха гӀовш хир ву хьалха Муслимна, бинчу балхана Дела реза хуьлда олуш, ба беш балхана кадолийла олуш, беркате хуьлда олуш, гӀовш хир ду. Муслим вайна вовза дехьа массарна, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, яхь йолуш, доьнал долуш, Ӏер кхетам цхьаьний болуш, дика накъост хилла чекхвала хьавена ву, вай республикехь аш цхьаьний болх бар бахьана долуш кхиамаш бу, тахана Муслим Москва правительстве дӀавоьдуш ву, суна Муслимна вай цӀарах мах беш, бахарх цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда хьо кхиинчу дена-нанна, хьо иштта хьуна яхь йолуш, доьнал долуш, халкъах дог лозуш хьо хиларна, Дала дукха вахавойла, Дала латто войла, Дала массо вочу нахах лар войла. Указ главы Чеченской Республики: присваивается звание Героя Чеченской Республики «Къонах» Хучиеву Муслиму Магомедовичу. Лераме мехкда, хьоме тхан ваша, хӀокху 21 шарахь даиман тхуна Ӏуналла деш, толар а деш, тхуна дика ваша хилла, дика накъост хилла, тхоьга ца далуш дерг Ӏайха да а деш, чекх а доккхуш, нахе тхан сий-ларам а бойтуш, хӀокху денашка хьавена ву хьо. Хьоьца бо ларам бахьана долуш, тхо дӀадаханчохь тхан ларам а бо, сий а до, тхайн хьуьнарца, тхайн хьекъалца оха дина хӀума дац. Хьо вовзарна, Ахьмад-Хьаьжин командехь хьалха волуш къахьегарна и дозалла ду, тӀаьхьа ван тӀаьхьенна дийца история вахьа дилла хӀума а ду, цхьанна академехь, цхьанна институтехь, университетехь дипломаш мел дукха итт хилча лур доцу Ӏилма ду ахь деллаг. Вай муьлхачу балха дахча, вай шаддеш Ахьмад-Хьаьжин командера цхьа накъостий а ду, цхьа вежарий а ду, дийнахь буса дегӀах са а ца кхоадеш, мичча метте вай кхаьчча, Рамзан-Хьаьжа, хьуна муьтӀахь долуш, хьан накъостий ду хьуна тхо, сан бух кхузахь бу, хьоьца опора а йолуш, хьоьга дог-ойла йолуш, оцу дог-ойланца дӀавоьдуш ву, мичча вахча, ваша а ву, накъост а ву, ахь аьллачун тӀехь а ву. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Дала Ӏалаш войла. Дела реза хуьлда, Дала дукха вахавойла. Вай балха дӀа дац, вай некъа дӀа ду, мичча хилча а вай гӀовш, цхьа вежарий ду, накъостий ду. Делахь болх дӀабахьа безаш бу, даим цхьана хенахь гӀуллакх хийцамаш хуьлу, хьоьца боккха ларам бу, правительство, руководство государства. Ахь вай дика чӀагӀо гайта, иза хьан заслуга ю. Иштта вай правительство возглавить кхидӀа Даудов Мухьаммад хир ву, Мухьаммаде болх дӀа беркате бойла, Мухьаммад массарна вевзаш ву, даим ас вуьйцуш ву, дика накъост ву, тешаме накъост ву, хьуна авторитет ю, болх балур болуш ву миччахь а. Мухьаммад, хьан болх беркате бар ала, сан хьуна хаа деза, ас хьоьга доьху, жоп кхин чӀогӀа чӀагӀбеш, болх дӀабахьа беза, Дала беркате, Дала латто бойла. Иштта первый зам Ӏийса Тумхаджиев, ша волчохь болх дӀахьош вуьсур ву, Ӏийса Тумхаджиев, дика накъост хуьлу хаза, хьуна правительстве долуш ду хьал, каждый цифра юьйцуш, болх хууш ву, Ӏийса сан тешаме накъост, хьанна оьший хаза, Ӏийса, Дала дукха вахавойла, Дала беркате войла. Лераме мехкда, хьоме ваша, Ахьмад-Хьаьжин Рамзан, Дела реза хуьлийла хьуна соьга эццул лакхара тешам баларна. Соьга кхидӀа Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, вашин некъа тӀехь къахьега сан аьтто барна. Суна требованешкахь хьан лаам тахана хууш бац. Дала декъала войла, ваша волчу хенахь дуьйна араяьккхина, вашин Ӏалашо республика чӀагӀъяр, адамийн хьал тадалар, коьрта Ӏалашо яра бусалба дин, тӀарикъат, шариӀат, эцу тӀехь Дала мукъ лахь, хӀинццалц санна, ахь накъосталла а деш, ахь Ӏуналла а деш, сайга далуш дерг массо а ма дийр ду, ахь тӀейиллина поручени да йо, Дала мукъ лахь, чекх а йоккхур ю, цу тӀехь цхьа а шеко яц, АллахӀ-Дела реза хуьлийла хьуна тешам баларна. Дала дукха вахавойла, Дала беркате войла. Лераме паччахь, Дела реза хуьлда, тешам баларна. Дала мукъ лахь, хьо Ахьмад-Хьаьжин новкъа, вайна тӀедиллинарг кхочушдеш къахьоьгур ду вай. Хьо мел ву тхуна цхьа а хала хӀума хилла дац, хала дерг ахь тӀе даима решить дина, Дела реза хуьлда хьуна тешам баларна. Ӏийса, аьтто ма лехала, ахь тӀедиллинарг кхочушдеш аьлла, тӀедиллинарг дац кхочушдеш. Лехал, болх бан безаш, мичахь бу те бохуш хьуна. Вайн политологаш, академикаш, Ахьмад дика божарий бу, даим Даудов ГӀалгӀайчу дӀавоьду вай, Дагестан дӀавоьду вай, цхьа юьйцу меса, гӀалгӀайн Дала диканаш дукха бан болу, цхьа яьсса екаш хӀумнаш хилла, цара яьсса хабарш дуьйцу. ХӀинца шайн осечка хилча, тӀаккха Ӏад Ӏийр бац те, цхьа хабарш дуьйцу, шаьш яздеш, шаьш шайга дийца а дуьйцуш, юха шаьш юха отвечать деш, шайн оппозици, шайн позици гӀовшийла хабарш дуьйцу, вай юкъа хьийзадо. Вай хӀунда хьийзадо юкъа? Шаьш дийцича тӀера Ӏам. Шаьш хабарш дуьйцуш хилча, шаьш буьйцур бу сехьа, вай цӀе яьккхича шаьш дуьйцур ду дуьхьара. Цундела вай цӀерш йохуш хабарш дуьйцу. Сан чӀогӀа дехар дара гӀалгӀайн къоме, также дагестанскому народу. Оставьте нас в покое. Не мешайте нас в свои сплетни, свои проблемы. Мы вообще, наоборот, молимся за вас. Просим блага для вас. И никак не хотим объединить, забирать вашу территорию. Мы хотим только своё, что требует по закону. И, конечно, никак не хотим возглавить республику, регион. Раньше решали вопрос старейшины, уважаемые люди. Сейчас решают болтуны судьбу народа. ЦӀа бахка еш болтун, бывший ичкерич, цӀа ца баьхки. 2024 год уже, юкъ долчу, Ахьмадан кара цу вай. Серый промах. 1540000 населения ю. Государство, конституция, республика ю. Дахчан. Вай хӀума бохуш са вац. Амма Ӏаш даима выживать деш. Дахи вай бохуш, дава вай. Амма зала болу, цене, замочи. Цу дер, даима дехар доьху. На зло врагам, на радость друзьям. Дала латтор вай. Амать сила лава.